Kuhakira, mulukhu sa kuhaitu nekira, owiremu inoku lurake. Ningu tilei toke loku Tolikia, siriveche kimi kemi shoni. Ni Kristo kutukuko pipeni, owiremu inoku lurake. Ningu tilei hiye kite mishimu, owiremu inoku lurake. Ningu tilei toke loku Tolikia, siriveche kimye kemi shoni. Ni Kristo kutukuko pipeni, owiremu inoku lurake. Shikhalu Jisü ki kuhu tuluni. Kumulo je kukele nisuni. Tilehino pako loku lokili. Owiremu inoku lurake. Ningu tilei toke loku Tolikia, siriveche kimi kemi shoni. Ni Kristo kutukuko pipeni, owiremu inoku lurake. Owiremu inoku lurake. Ajo chighi bidi chighi punglo. Alokisamna kile unikena tlau kelo. Tipau pape kelo. Tipau shikelo. Ikemano vetu oshalo chevelo ipe pepan ahole akep di ajo trip di. Ajo trip di chighi pung no phi. Kakuna mi hejne, a kine phujne. Kümtsü na, aki thim ki hun. Nung kümtsü ki thim chua ki hun. Phone lo nama ishi shimu shikhiru. Momo, kapsa pizü, pen pia ka ya ka ku helo no. O aki na ti shike mo ka pe phiru pen sha. Hola ke pta zo chikim ni chikim pung na pi. Alokisamna kele u chenge na lau kelo, pa pa pe kelo. Pa tisu kelo, pa lu mla ke po shikevelo, ni kevelo, uva ju oshelo, chevelo, kapkala kim, tile pa pa pe uke shikevelo, ipitipen. Hina akhupula kidau ke. Hipoka shokina pa akhupula kidau, dauna akhupula ye. Hipoka vecheve, hipoka hecheve, kwa kili dauna. Akhupu kidau nan ke dauna. Aloksa kum tikile pa akhupu kida ike pen ke okutigan. Oksam launo. Aloksa jeli kiti khelben. Ne kilim la ke pu shivenan. Noye kilim lala kepu shive nani, aholi akemu kukini, ajomu kupdimu kupungu. Alokisami, lokisa kagami, tomo chimo kyo timi. Tipoko launo akisami shipu, noye shichemo, ikemu tikakisi chike lau, la khani ashe shino, omsivet lau ve nani. Potpo no shikal veke wo kila pau yegel lokisa. Pakho lokisa, tipo no shikal veke lo, no kilemo no kilim lala nani, ipi tipi. Ishe pe pani. Alo tsa bangine. Hipoko babi ulang, hipoko shikithe, hipoko kiyong. Akhupu dale pe ulang yung. Hong no no. Moko plo. Akhupu lo kita ipa penke. Ata he uble pen. Cho. No no, okho kimye chenya ya. Timlok sam sasa aksam shikevlo epitipen. Cho chila mate. Cho. No no, okho kimye chenya ya. Alok sam sasa aksam shikevlo epitipen. Khuna khuna, odi kyo kho kimiye cheni na. Nye kho kimiye cheni iba kyo, tim shagana, to tim shagana mo. Ye ni kho kimiye cheni kyo ko aupa khazu te, aupa khazu. Ike ni kho kimiye cheni kyo ko. Lai, tamo. Ahole akem kukini ajo pungla pizu. Nono o kho kimiye cheni na ba. Aloksa kumlam sasü sikelo. Aloksa kumlala kita kikelo, ship kikelo. Ike mano, tipokalo pita sivelo, kapitipe. Timkeu kena ni aloksa khapa ni pu, ni aloksa shishi ni bovle monana, oksa okchu kena kem, pau ye kena loksa ka. Apna pnem la, zana pnem la, apna pe tham la, zana pe tham la. Ishko timi lo tem te poko, asho chira bize, mdini ko gale chira bize, pa sasak sam shir kena. Ashe, ashe, shino, omse sase pogena. Ibu no kilemu kili ma ke shibena. Awu nono, kabu ta bize. Akisikile kiti khamu kena. Kema ayeghi loksa kiti khalani. Akhine kiti khange. Awu nono temko. Kapta pension. Kapta pension. Athasita nui polo. Shai pega pension. Athasita nui polo ni athasi area men shik chil me. Ke ni area headquarter ahi polo no. Shai pega pension. Babu pega pension. Timno ju amchi chekimi. Nagam sekipe, Indiam sekipe, ai kha sekipe pega pension. Hono nono temko. Am kujo khana ba alo lo se khanan. Igna kuma ba. Ishi kita la kita ba. Kemo nono am kujo pe mo na ba nono kiu kiu mla be nam alo no ko sina khanan o ki khanan. Hono nam kujo pe mo akiti pono alo pelo o se khanan. Ala ka akuchuku kan ke pishi. Ajaje kiya akuchuku kan ke pishi. Timno o hisaki timno ki kiu kan ke pishi. Ko pelo se pension. No temko. Gabo ta pension. Timkam tsila e kucho. Apu tipo ye ighono akivi kiwa, kushwali kivi kiwa. Ama tipo ye ighono totim kishi kivi kiwa ishipi. Oju be sam no kipu acharan. Ikemo kono no am kucho kumam kile lu vengena. Pamo kono no am kucho kumam sasak sam shivengena. Nono opu ko kipe mano, o kipe mano, amtimne, nono kupukam kusalam sasü, kukisi ilchengela. Ho, ati bishimana. O chuno chi, o jutri kemno, o ati chot venen, o pimsa venen. Hono, ahola ke pungu. Ajo tsintoku tleju. Sala shupu chekimko sasü, ye, sala shupu chekyo ye akitipu lagake. Ye. Sala shupu chekyo ye akitipu lagake. Timno ogihu chekyo. Timno aksho chekyo. Timno oichul chekyo. Timno opipivi chekyo. Nono kakani tipo lagalo vengena. Ai yu tipo oshuma venani. Akshe tipo oshuma venani. Timna alo ba roga lani. Timna alo ba roga lomo. Hono no. Hatemko. O pozar ki mono. Kitam kha kim kumtsü o chul kim kumtsü alo ipket po kharlo. Alo ke. Aput po alo ke. Agat po alo ke. Hatem ulom papa ke. Pakta ke ipi. Ok shelpe. Ok hilpe. Ok del ke o shelpe ke tono. Klemo. O pelo no. Akhoi po peso. Hop sapini. Akho ko pension. Nono kono kupukam kusalam kulo. Sala bushi chekimkolo ilo vengena. Timi ogihu chekyo ogihu mabani. Ohesa chekyo ohesa mabani. Hono, ahole kaku, hakia pungule pepa ke teni kumse pelo. Kilemut pokolo lo pension. Kanu ni pinani. Kemo tishiki ovile pen. Ina aküsüjükeu, ampe khashi rho, ma rho pungpungu vapu khashi, ampe rho pungu tsügho shi jingwa. Ina küsükini jukeu, küsükini tuchokeu. Ike hukuta atüghu ye, nya rhubula, ane tem aküsümjüne ikümghatsü lümpimo. Ina aküsüm lamlunke, no ikupütsülo aghotsü lümpimo. Ikemu, chighi tokula sini pelo. O tolo, siwe, kasi ikini, Christian name dibu. Kemo siwe efe, ino hutsike. Reverend Shotono, Lhothemi February tarikh kumkulono, pa office leiku. Ipu ino khwakele, ina surgeon le izu kele ye, youth kono. Youth kono program hipau itsü pu panongu youth jela na new building ko pese akiu lo. Pekitsi tsike pu program la ki tsike pe chinge. Ni poko tom area ko ke ove chono hipau ngom simi lo hipau pese mla open chan ke pi. Pipu pano group pung shepu hina hipau, hina hipau, hina pipi. Kishat pu chena. Ni poko tom ye CYF, Christian Youth Fellowship ipi hutuki. Ike, oto hospital na, natsimi khulu, test khulu pishani, apza shiva pano. Ike, anga ili hote shiva zana sokot la ke thive. Nurse roten na duty sha. Ike thive ke ho, natsimi bila akbo pelbelo. Ipi azatsa. Ena, natsimi kamtsü kuhari poka. Alo the, alo the kimu. Kupu kimia bu. Ike na akin shie polo. Ikele ante. Mu akin shi. Pa akin shi kele. Am shishila. Kwa kiti lo tipa e tibu ajin. Tsing tiku. Ike po te kono. Hili hin kipan. Anti tsukho pena pa aphira kuzipa ani thiva kike, kuzipa kwan. Len tikin kepte tulu. Mathim kup, dim kup dila. Kichire tum kup na akha kumtsila nyampi kepi, tim pishkhana kepu, ti atala kike, tipo na tim kup tse kumsa. Pingena, kichire shagasa. Lip mungkena ine pita auve. Eshike tagona ina. Aza bila, aza bila. Mtadli kusa iwle dlake chine oi. Eshijo kusena, msake. Kichire shage, pena ba ilon pahavizu. Ikibo, kujo shagana ba hilena. Hi kan la kimi, hi ma kim kum te bana. No kujo na, khajire kulu ho ke, ipi. Opul peke pishi, no kimiena. Hilena, o akum zapa, akipu kum na shitulapi. Na kinshi. Puchen, akin shila. Ni igonam sawake, itani. Ishi pi, ishi kila. Tipo, mpovepo atu tu shatave. Re, re kele. Atu shete, atu shete, atu shove. Atu shove po, kakimi kamove. Ipo, azu, kukele, azu kile ake. Nasa, akin shipu chamasrana. Akitila, Eshiptasi tsikela mrukhe. Kela mrukhe ni. Puti shipu ita, chena kidal. Ipu chena. Tipa je, pokopto, baskum to tim kono. Hospital angat pu khesbu, tanu ya, pane ala che suwe. Tire no tu ke tono. Nye alu be, ina tim ship vit ne, ina tim tu chon ke no ikma tele, kile me chile tu pe mon shi. Keba lono, pane tha ke uno na, kium la ke pukena, tipoko ishika ke, en tino hutu ke. Ike, kashi ampe, lho tine na, lho pungo no, pungo ba, pu lho pungo tso lo, hi, nye sai. Aksu ju kyu. Kse he po pe anja. Ipe na pa he. Timi hi ji je hi. Asale kile hi je kai. Tam set lo po, mo mo kile ke no kela. Aksim ju ko ye. Pe wo chomo. Le akin shin kyo. Kusha je he chenye pa na pa. Sala le chi. Ake na chenye. Aksim kyo. Ine he chom putim. Tam pula pa na ku kompolo he pe chin. Na jim taki. Aje he pu. Akin shike ukilo, khake khampo. Sase pu, akin shike ukilo, number khije la kyono, tiveni kutanyeno. Akhu kaveni kutanyeno, number po ishino khavet nanke. Tawole po jum chibi tiveni kyono. Aje hepe chinge tono. Kile mo, tile he. E po ke pip chuma. Nye tip chuma kima ahu ni po, mchis ku, chinge ona aje chin. Kamsikala no to, etene pi patene kono, ikusikala, tim akhe tsogon ho tsogojo. Lochomi, Yezami, Sirimi, siru to, Phuye Old, Phuye New, asko, akul to, no to, civil army, atsarabdi, ron to hovine tle basa shakene kusipu ke, timi akha tsogon lo tsogo shukemo, ti hepe aviga, hepe omoton tle, akin shipu khe. Purana Bazar ne kusipu kela, timi akha ktono, lo pungu shike, ne tle hepe aviga, ka tle khela tsuwa, ikemo, huk has kala, ipivil ekeko, Atasimi ta timi chighi mku hepe pa nani. Ike ipilo ikeko. Timi international nana yu bai tata ku ke okila. Khaten ke mku tempela yu bai tata ku kela na ka ku jo kela. Aki ki tu ku. Timi khatane mku la ki akhatu ku la tsine di. Tishi ipe pa ke po pese bai tata la international sports. Tiuna lau ampe mkup di mkup ngu kha ishi he pesi he ba. Kimit le simpi. Atu kage. Ino ovle kishi he po kisa di ove kya. Ibe na pa ya. Aksu, agime. Alhunu tsgave ku yeshiramo. Timna ayigla kiskini kulo kini vechama ku ye akin shipu shilani. Ipu shilani. Kemo alhunu tsgave ku ye shimla. Shulchomo. O kitsitsi, o kitsani, o shikithani. Tishimo no shikithemo no kili mopo, no no o shipo vana baye, o haksap ke thono. Akupula pheva, akutipula pula vana ba, o haksap ke thono. Timi haksap kumo. Ono na, kiuna aluksa ke, peo kiulo, ipa ingena, khevini onye. Kiuna aluksa ke, buke vela ba ingena, buke vini onye. Kiuna aluksa ke, chuke vela ba ingena, chuke vini onye. Tino kuma buke. Tino sala ke. Atai po vele piye gai. Tawono no, kapita pita. Sala se kuche kyo ke se kunda kutagaluku. Iu photo la ni. O eno photo copy bani. Te mo tiro tsupu ba. Mo tina iu document ko kya uno. Thano no, tipo kse kulo kishikena. O no vele bin thano no. Ike mo tipo ke pese puba. Sala kyo kese. Timi ila irikeu, sala keu kuseu. Timi bidi thiva. Vimla, shukul pukumo. Ikeke pana, pana bidi thiva vo. Alo no kime dikila tupu khani. West Bengal Army. Utu, kini ke pana pungu ke pungu kujo vive. Manipur Army. Yevi kemu kumtsi viva. Sasaka BSF, Kohima BSF, Assam Rifle, kizhega chengemu, Alhou no. Panam la ne pam la vego, kum kalo ipi pimla ke uno, Alhou no shilachi. Ikemo, akom ko, hetem ko. Tim ko no banya aksi po hapa ngine, bo vle pincho mo ke. Takari bam temo wa ke. Ono no. No na Alhou am kula la si cheni ba, kite hamo. Shikar mo, kite hamo. Kemo no nam kujo pegal mo na ba. Hi pa la le jule ke no. Tim no. O se no puzan no pozan na pe chimo ko. Keselo sapte. No lo lo khasi sini tai. Te kai ba lo mo ake no. Kel ko. Te ono no. Alo piti shi ba alo mkhal velo. Am kujo pegal velo. Alo kul pegal velo. Chana ba. Hi po ko kilometer sha nge ba no kite hama ke. O la ki ma ke. Ke o pelat ko ti ben sha. Alo ksam. Tsa ini meno kho ajo va ye. Alo tsa ini mono kho ajo va ye. No ye lhotem sha pino tive nani tipen. Alo tsa ini mopu, o kutsa kyo ini mopu, o shikita kyo ini mopu. No no o shikho va pu. Alo mtha va na ba, no lhotem sha pino tive ne ba. Lhotem kija khale ta ngite. Ai khala. Kom su ben sha. Apu alo no aza tsü ani, hoki thelo, hoki thelo, hoki themo kimi kungu lo mo, Jisü no pino mo nuve, hoki thelo, shiki thelo, shiki themo kimi kani. Hoki thelo, shiki thelo, shiki themo kemi kani. Alo tsa no ovulala, hükithelo, ipu shikithelo bai. Nyo hükithika, pikuto pike, anike shikithen pikine. Akomko, apnoko, azanoko, ena akomko. Hükithika, pekumza pisi, ya anike na. Kemo, imo shikithen pike. Apri na lazo ki papi shapi. Ono no. Hükithe ke to shikithe ye, shikithe mi kum kungalo woni kutani, shikithe mi kum na alola woni kutani. Jisü ji thumne kutani, kiba hükithe na mo shikithe mana ba, kungo thul mo woni kutani. Ya ono no, kunna alho tal mo, kunna alho tani mo kena. Es hoi, pa ko, hükithe mi shapi na, thebe pe ne, e biti pe. Ela kemi, aji kuchomi, dawo kuchumi, idewo vekemi, itimi, pana tsugho kutola thiva, chena toko thiva, kakiviki thiva, kinsho thiva, otoboki thiva, khekshaki thiva, hipoko, ilo yakiko, aji hipoko inithe. Thive kiko mo, ike. Akun koble be. Lhotemi ju thikhani shu. Alo dharma vi kiko, alo no. Shikim zamu shikim them la ve kiko, kilim mo la kiko ye. Lhotemi kiko kum ti thikhani shi. Ono no. Nye shi, nye kata shi lhotemi kop lo. Shio kitsi ga kyo hipo, ako po shi mi pension. Ado hipo, pokave pension. Ado hipo, kle pension. Kima tele poko ve chuno, kiu na aloksa, kina aloksa kheve. Kima kiu na kivi, kina kivi pape, no na pato, no akhupu kutau chuva ki chue. Akhupu la kutau chuva ki, khapu la kutau chuva ki. Kemo no no, tipo mthave na pe. No ri, khas khen ulo lupu. No ri, pipsa kiu tha kiu titi nai. Te ono, nyung la ki kino. Aloksa shi, khuche ki, jumne ke le ben. Ahole mkupdi. Ahole mkupdi. Ajo laki. Aloksa shi khuche ke jumne ke lo. Ike ba lu ya alu. Sikamsa shi khuche lo. Ku ga mo. Pana ko ya pana kumla roksa. Lono thiveni shai. Thivenani pi baben tipi. Baben la roksa thivenani aroksa shikna thivenani pa kumla roksa na pa tukusha roksa na pa thiven jene ke no no mo ke pucha. Tip na no shi ke thivenani tai. Ono na lhotem koplo no re. Aro no opla tim kili shipo. Ashigum galu, aum galu ispenya. Olo sila ta ke ono na. Mthana chiga be na ma sha ko pa be chono. O kula khai del pu jo kha kon. Aro pulo oshim, tim pulo oshim. Isha ko chepen ge. O kutse gai.